Vnvm vchvngrì svng pà mvrá, dèyaq gø Galati lèga 2 tut 9 ciq kèní rø̀í nø mvshv́l tiqlàng cv̀nshìlv́m baì. Wervtnø ngà svng èzǿng bǿngà we Jejú svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt, nøngmaq nø wv́ngzàrì kaq shvngøtlv́m, angmaq nø Yuda vsvngrì kaq shvngøtlv́m rvt, shvngø̀mré mvdø̀ng dòlø̀m dvdutshaq í we, Yaku nvng Piter ó Yohan maqí nø Barnaba nvng ngà svng nàtoshì nø, Gvray bv̀nlì taq tiqdø dvzømlv́m rvt vbàng tv́ng wur zúshì nø pà mvrà wae. Angni wedvgvp Yuda vsvngrì nvng wv́ngzàrì dvhø̀ taq nøt màzø̀mlv́m nø angmaq tóng laqyàrì gø, angmaq kv́m we tvràrì gø, gvzá shái we vl yàng. We Yuda vsvng nvng wv́ngzà wa we nø kadø gø vrv́m màshvla, vzǿm màshvla, vkung, kvrot tiq lòng, ngí dvhv́ng padø, angmaq vdòng nøt taq ni wedø í yàng. We nø Gvray svng í gø, svng shaqcv̀m we svng yà ngò rvtnø gø í yàng. We nø dvzv́r Polo nø, wv́ngzàrì svng shvngøtlv́m, dvpvt rvtnø Gvray svng í ang svng go dvgvp, ngàí nà svng nø wv́ngzàrì svng shvngøtlv́m, ngà zǿmdv̀ng we gwì nìe íe, a lò nø rvsvng yv̀ng. Dvzv́r Poloí yalòng shø̀ nò nø, ngà nø wv́ngzàrì svng shvngøtlv́m rvtnø, Gvrayí dèsvng bǿngà. Piter nø Yuda vsvng kaq dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvtnø, Gvray svng í ang svng zø̀ mòe wa we a bv̀nlì màbúng lòng tadang í yòng we dvshø̀n yà ngà. Í we welòng svng nø, weni la taq vl we dvzv́rrìí gø cíng yà ngà wae. Wervtnø dvzv́rrì yv́ng dì ráì we Polo nvng Barnaba, tìdò maq, angmaq yv́ng svng dvhømshì ré dvgvp ínìgø, angmaqí nø shoshowa, angmaq lvngà svng vto yà ngà wa nø shø̀ nò kà íe. Vrá 10 ciq taq nø, angmaq vdòng taq dvshà vsvngrì kaq gø, mànálv́m dang angmaqí nøngmaq svng dèká mìe. Dvshà vsvngrì kaq dvbvng we bv̀nlì yalòng nø, ngà gø nøtlø̀m nø, wá dvzakshø̀ng lòng íe. Angni we nila rvtø̀ taq Yuda móng taq dvkø̄ wàngrø̀m bung nø, v́mlv́m màdá dvshà vsvngrì gvzá vl yà ngì. Wedø dvshà mvhøtrì svng gø dvsházālv́m, Polo gø tv́ngshaq angmaq dvpvt nøt bùm nø, dvsházālv́m bv̀nlì rì wa yà ngà. Yalòng nø Kristu kaq kv́m vsvng dvhø̀ vdòng taq, ràwìng kelv́m màvl, Gvrayí gø màrvwìng, wa lòng shá bǿà kvt, Antiok rvgaq taq vl we, rvcv́ngcèrìí gø, dvkø̄ wàngrø̀mí vbúò we, Yuda vsvngrì kaq dvsházā we bv̀nlì wò weí, Gvray Gvsvng ang nøt kadø í lòng, angmaqí gvwàlv́m, dvtànlv́m, yadang taq angmaq gø, gvzá dvzaqshì yà ngì, wa lòng dvtà nò we íe. 11 ciq kèní gvrø̀lv́m íe. Mèpvng Piter nø Antiok yv́ng tuq ráì kvt a ngí vléò we vl rvt mv́r vhømshì nø ang svng ngv̄n yà ngà. Pòá wani Yaku yv́ng kèní dì lú ngì mvdò shini mvtuq dvgvp ang nø wv́ngzàrì nvng tiqdø v́mpà v̄me. Í we we mvdò tuq lú ngì weó ang nø rvmvl vtóng shv̀n mvdò svng svre rvtnø carshì nø ang nø wv́ngzàrì nvng vrá màshúshì. Dvgá dø vnvm vchvng Yuda vsvngrì nø nøt vní shvlē vl we Piter svng cà nò nø Barnaba svng gø vnùngké bǿà. Angmaqí dìng we dvbùshv̀ngkà tvrà taq mvdóng dv̀ngwa mvcà nò we svng ngàí yv̀ng bǿngà kvt ngàí shvngbe mv́rdv̀ngø Piter svng, nà nø Yuda vsvng èí we Yuda vsvng dø mèwáshì, wv́ngzà dø èwáshì sórí, wv́ngzàrì kaq nø Yuda vsvng dø mvdø̀ng mvdaq wáshì dèzá rò ma vl yà ngà. Yayv́ngø dvzv́r Poloí Piter svng ngv̄n yà ngà dang shø̀ nò we íe. Yuda vsvng nvng wv́ngzà dvhø̀ taq nø vzø̀nglv́m vl we mvtúrì svng kà dvzø̀l dv́ng bǿà mèpvng dvzv́r Piter nø Antiok wamà wv́ngzà shvngø̀mrérì vl yv́ng svng cē nvng di yà ngì ku íe. Piter nø weyv́ngø wv́ngzàrì nvng tiqdø v́mpà v́m yà ngì, angmaq nvng tiqdø v́mpà v́m lòng nø mvrà mø̀í wa lòng a ngí sháshaq íe. Wedø v́mpà v́m dvgvp Yaku yv́ng kèní rvcv́ngcè tiqmaq gø Piter yv́ng dì daqì. Wekvt ang nø wv́ngzàrì nvng tiqdø v́mpà v́m yv́ng kèní ping rv́lshì nø Yuda vsvngrì yv́ng svng dvhǿmshìá mìí wae. Welvng nø vsvng mvmé kø̀m we rvtø̀ tiqlv́ng gø kàshø̀nlv́m dø í we tiqlòng Piterí dvtàn bǿà. Yalòng rvtnø vsvng shvngbe kalvp màlvp vsvngrì rì shvrà bǿà. Yalòng rvtnø dvzv́r Poloí vsvng mvmé kø̀m we mv́rdv̀ng taq ang svng ngv̄n yà ngà ku íe. Piter yadø wáshì we nø Yuda vsvng nvng wv́ngzà shvngø̀mré svng tanøt í dvzv́r we nvng Yesu Kristuí dvhø̀m bǿà we tiqnøt tiqmòng wáshìlv́m mvshǿl svng dvshø̀ng í dvzá rò padø íá mìí a lò. Vzv̀ng dvgvp ang nø Kàng Yesu svng nø shí kvmshì høqshaq ínìgø shóngshø̀nge wa pè í we Vkàngpè svng ngàí mvshá ngò wa nø rá màshì yà ngì dø í we laqyà tiqlòng angí rá dvtàn bǿà. Yerusalem svpòng mè taq ang gø lúm yv́ng Yuda vsvng nvng wv́ngzà vsvng rvcv́ngcèrì vdòng taq nø pà wálkèlv́m màvl wa lòng kàciq svng angí màpǿò dø íá mì. Wervt angí yadø dvtàn bǿà lòng nø màdu wa we shvngbeí shálv́m vsvng mv́rdv̀ng taq ang svng ngv̀n vdù bǿì. Piterí wedø dvtàn bǿà lòng nø kv́mnøt tvrà svng gurshì nø dvrá dang svng vtv́ngá mì we Galati vsvngrì wáshì we laqyà nø gvzá bóngá mì. Galatirì svng dvzv́r Poloí ngà nò dø tiqdvchá Piter svng gø wedø ngv̀n vdù bǿì we íe. Mvshit yalòng kèní dèni nøngmaq gø nøt dvshatshìlv́m v̄le. Yesu Kristu svng ngà chv́ng kàngpè íe. Ngà tvle kàngpèshì yà ngì wa kv́m bǿshà lòng nø gvrayí døngman dvdut bǿì lòng íe. Kv́mnøt welòng rvtnø nø Gvray Gvsvngí gvzá háng dø nøngmaq svng gø dìdut bǿshà we íe. Weyv́ng kèní rv́lshìlv́m mø̀í dvgá tiqyv́ng svng lò mvrà. Pàrvt wa nìnø Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ riprà mvdø̀ng nø shø̀mpøt angké nø kàngpè Yesu Kristu nì íe. Yalòng taq nøngmaq nø nøtshǿm ràe. Weyv́ng kèní èrv́lshì gǿí nø nà léò we íe. Kristu svng kv́m we riprà welòng kèní rv́lshìlv́m dvzv̀ng ra gǿ nø mvdøng mvman we kà dvtutshú íe wa lòng shá ràe. E pà mvràe, nv̀mshv̀ngré mvshǿl yalòng nvpni gø dvtutshìnlv́m íe, shvngbeí Gvray mòngzø̀ lòng leq lúnøng.